Suqkiil k'uxliis aweh taq chiwach loq'laj q'iij wili chipaam qawii' hoj Mayab', yu'naak Loq'laj Tijaax. Ru'um re' nsuqb'ik qak'ux wilkooj taq ayu' pan b'ihnaal Loq'laj Ripatil Molaab'. Ayu' je' rikab' ripatil comitaat reh tinamit, re' jenaj chik paat nariko'ljiik ayu', reh wo' tinamit aha' naritijiljiik wii' qaq'orb'al Poqomchi'. Raaj riq'orom qeh chi qunchelaal, re' hin xa kijib' haab' nwaaj chi rik'amariik naah tokoom chi chalik reh chi low ta naq ripatil tinamit Poqomchi' noq nakahnoq chik reh. Ru'um aj i re' nqatioxeej reh jaaw k'amal b'eeh reh qacomitaat ayu' pan tinamit Chi' B'aatz', ru'um noq chi xiyeew rik'ux, xqab'iraj chik chi re' wo' naq reh xtihk'ik noq pan peet chi ku maja' nelik ta naq, xk'ulik jenaj quch aj Poqon nki taqe, ma' xiyeew ta chik rik'ux reh. Ru'um aj i re' taq tuut jaaw, hin tinsuqb'ik nik'ux noq xinwih'ik pan peet wih'ik chipaam re' Comude pan qapoqon rik'ihaal k'uhtajanik nb'anarik, ma' je'? Pan poqon chi'nchel, je' wo' re' k'amal qab'eeh qojrik'aleneej riyeew suqkiil qak'ux pan qaq'orb'al. Qojq'oroq taq pan poqon, qak'uhtaj taqe qak'uun qixq'uun maj yu'naak nariwih'ik ayu' jenaj paat tijinb'al reh qaq'orb'al pan Poqomchi'. Je' re' ntioxeej aweh taq chawunchelaal taq. Suqkiil k'uxliis aweh taq eh qojq'oroq taq pan Poqomchi'.